އުއްމު އިބްރާހިމްގެ ވާހަކަ. އަންނަނިވި ވާހަކައަކީ ޢިލްމުވެރިންގެ ތެރެއިން އަބޫ ޖަޢުފަރު އަލް ލުބާން ފަދަ ޢިލްމުވެރިން ވެސް ފޮތްތަކުގަ ގެނެސްދެފާވާ ވާހަކައެއް. މިކަން ހިނގާފަ ވަނީ ޢިރާޤުގެ ބަޞަރާގަ. އެ ތަޤްވާވެރި އަންހެނާގެ ނަމަކީ އުއްމު އިބްރާހިމް އަލް ހާޝިމިއްޔާ. މިކަން ހިނގާދިޔަ ގޮތަކީ މުސްލިމުންގެ ރަށަކަށް ކާފަރުން ހަމަލާ ދިނުމުން، އެ ކާފަރުންނަށް ހަމަލާ ދިނުމަށްޓަކާ ލަޝްކަރެއް އެކުލަވާލުމަށްޓަކާ ޖިހާދަށް ދިޔުމަށް ގޮވާލެވުނު. މިގޮތަށް ޖިހާދަށް ތަޙްރީރު ކުރުމުގެ ގޮތުން ގޮވާލެއްވީ ޢަބްދުލް ވާޙިދް ބިން ޒައިދް އަލް ބަޞަރީ. އެގޮތުން އޭނާގެ ތަޤްރީރު އަޑުއެހުމަށް ތިބި މީހުންގެ ތެރެއިން އުއްމު އިބްރާހިމް ވެސް ހިމެނޭ. ޢަބްދުލް ވާޙިދު ތަޤްރީރުގަ ދެއްކެވި ވާހަކަތަކުގެ ތެރޭގަ ޙޫރުލްޢީނުންގެ ވާހަކަ ހިމެނުނު. އެގޮތުން ޙޫރުލްޢީން އާދެ، ސުވަރުގޭގެ އަންހެން ކަމަނާއިންގެ ތަފްޞީލު ކިޔާދެއްވަމުން ގެންދެވި. މި ވާހަކަތައް އަޑުއެހުމަށްފަހު، މީހުންގަނޑުގެ ތެރެއިން އުއްމު އިބްރާހިމް ކޮޅަށް ތެދުވެ، ޢަބްދުލް ވާޙިދަށް ދެންނެވި. ތިބާއަށް އަހަރެންގެ ދަރިފުޅު އެނގޭނެ ނޫން ހެއްޔޭ؟ އެ ދަރިފުޅާ ކާވެނި ކުރުމަށް ބަޞަރާގެ ވެރިމީހާ ވަނީ އޭނާގެ އަންހެން ދަރިން ހުށައަޅާފައޭ. މި ކާވެންޏަކަށް އަހަރެން ވަކި ޖަވާބެއް އަދި ނުދެމޭ. އެކަމަކު، ދެންމެ ތިބާ ތިޔަ ކިޔާދެއްވި ސުވަރުގޭގެ އަންހެން ކަމަނާ ދެކެ އަހަރެން ވަރަށް ރުހެމޭ. އަދި އަހަރެންގެ ދަރިފުޅު އެ އަންހެން ކަމަނާ އާއި ކާވެނި ކުރުމަށް ވަރަށް ރުހެމޭ. އަދިވެސް އެއްފަހަރު އެކަމަނާ ތަފްޞީލް ދެއްވަބަލާށޭ. ދެން ޢަބްދުލް ވާޙިދު ޙޫރުލްޢީނުންނާ ބެހޭ އެހެން ފޮތެއް ގެނެސް ކިޔާދެއްވި. ދެން އުއްމު އިބްރާހިމް މި ވާހަކަތައް އަޑުއެހުމަށްފަހު ޢަބްދުލް ވާޙިދަށް ދެންނެވި. އަހަރެންގެ ދަރިފުޅު އެ އަންހެން ކަމަނާއާއި ކާވެނި ކުރުމަށް ބޭނުމޭ. އަދި އެ ކާވެނީގެ ރަނުގެ ގޮތުގަ 10,000 ދީނާރު ދޭނަމޭ. މި ދީނާރަކީ ރަން ރުފިޔާ ފޮތެއް. އަދި ދިރުހަމަކީ ޢާންމު ގޮތެއްގަ ރިހި ފައިސާ ފޮތެއް. އަދި ތިބާ އަހަރެންގެ މި ދަރިފުޅު މި ޤާފިލާގަ ގެންދާށޭ. އެގޮތުން އޭނާ މި ހަނގުރާމާގަ ޝަހީދުވެ، އަދި ޤިޔާމަތް ދުވަހުން އަހަރެން މައްޗަށް ޝަފާޢަތްތެރި ކަމުގަ އޭނާ ވާނެ. ޖަވާބުގަ ތިޔައީ ތިބާށާ ތިބާގެ ދަރިފުޅަށް ބޮޑުވެގެންވާ ކާމިޔާބީއެކޭ، ޢަބްދުލް ވާޙިދު ވިދާޅުވި. ދެން އުއްމު އިބްރާހިމް މީހުންގަނޑުގެ ތެރެއިން އޭނާގެ ދަރިފުޅަށް ގޮވާލި. ދެން އިބްރާހިމް މީހުންގަނޑުގެ ތެރެއިން ކޮޅަށް ތެދުވެ، ލައްބަ މަގޭ މަންމާއޭ ޖަވާބު ދިން. ދެން އުއްމު އިބްރާހިމް ދަރިފުޅަށް ސުވާލު ކުރި. ދަރިފުޅު އެ އަންހެން ކަމަނާއާއި ކާވެނި ކުރުމަށް އަދި ޝަރުތެއްގެ ގޮތުން ދަރިފުޅުގެ ފުރާނަ ﷲ އަށް ދިނުމަށް ގަބޫލު ހެއްޔޭ؟ ދެން އިބްރާހިމް ޖަވާބުގަ ލައްބައޭ، ވަރަށް ރުހި ގަބޫލުވަމޭ ދެންނެވި. ދެން އުއްމު އިބްރާހިމް ވާހަކަ ދެއްކި. ޔާ ﷲ އޭ، ތިޔަ އިލާހީ އަހަރެންގެ ހެކިވެރިޔާ، ސުވަރުގޭގެ އެ ކަމަނާއާއި އަހަރެންގެ ދަރިފުޅު ކާވެނި ކޮށްދީފީމުއޭ، އަދި ޝަރުތަކީ މި ދަރިފުޅުގެ ފުރާނަ ﷲ މަގުގަ ދިނުމޭ. އެގޮތުން މި ކާވެނީގެ ހެކިވެރި ފަރާތަކީ ﷲ ކަމުގަ އޭނާ ހެދި. ދެން އުއްމު އިބްރާހިމް ގެޔަށް ގޮސް އެނބުރި އައިސް 10,000 ދީނާރު ޢަބްދުލް ވާޙިދަށް ދިން. އަދި މީ އެކަމަނާގެ ރަންކަމުގަ ބުނެފަ، މި ފައިސާ މުޖާހިދުންނަށް ޚަރަދު ކުރުމަށް ގެންދާށޭ އޭނާ ދެންނެވި. ދެން އުއްމު އިބްރާހިމް އޭނާގެ ދަރިފުޅަށް ރަނގަޅު އަހެއް ގަނެދިން. އަދި އެ ދަރިފުޅު ހަނގުރާމައިގެ ދަހަނާ އަޅުވާދިނުމަށްފަހު ބުނި. ފަރުވާތެރިވާށޭ، އަދި ދަރިފުޅުގެ އެއްވެސް ނުކުޅެދުމެއް ﷲ އަށް ނުދައްކާށޭ. އެއަށްފަހު އެ ދަރިފުޅުގެ ގާގަ މަންމަ ބައްދާލުމަށްފަހު ދޮންދިން. އަދި އެއަށްފަހު ބުނި، ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އަހަރެމެން ދެމައިން ޤިޔާމަތް ދުވަހުން މެނުވީ އެއްތަން ނުކުރައްވާށި. ދެން ޤާފިލާ އޭގެ މިސްރާބަށް ދަތުރުފެށި، އޭރު އިބްރާހިމާއި ލަޝްކަރުގެ މުޖާހިދުން އަންނަނިވި އާޔަތް ކިޔެވުމުންދޭ. އެއީ، ތައުބާ ސޫރަތުގެ 111 ވަނަ އާޔަތް. މާނަޔަކީ، ހަމަ ކަށަވަރުން ﷲ މުއުމިނުންގެ ކިބައިން އެވަރެންގެ ނަފްސުތަކާއި މުދާތައް، އެވަރެންނަށް ސުވަރުގެ ހުރިކަން އަންގަވާ ބައްލަވާގަތޭ. އެވަރެން ﷲ މަގުގަ ހަނގުރާމަ ކުރަތޭ. ފަހެ އެވަރެން ދުޝްމަނުން ގަތުލުކޮށް، އަދި އެވަރެން ގަތުލުވެދޭ. އެވަރެންނަށް ސުވަރުގެ ހުރިކަމީ ތައުރާތާ އިންޖީލާ ޤުރުއާނުގަ އެކަލާނގެ ޒާތުފުޅުގެ މައްޗަށް ޙައްޤު ގޮތުގަ ކުރައްވާފައިވާ ވަޢުދެކޭ. އަދި ވަޢުދު ފުއްދުމުގަ ﷲ އަށްވުރެ ފުދުންތެރިކަން ބޮޑީ ކާކު ހެއްޔޭ؟ ފަހެ ތިޔަބައިމީހުން ވިއްކި ވިއްކުމާމެދު އުފާކުރާހުށިކަމޭ. ބޮޑުވެގެންވާ ނަސީބު ލިބުމަކީ ހަމަ އެއީއޭ. ދެން ކަންތައް ހިނގާދިޔަ ގޮތް ޢަބްދުލް ވާޙިދު ކިޔާދެއްވި. އަހަރެމެން ދުޝްމަނުންގެ ސަރަޙައްދަށް ދިޔައިމެ. އަދި ހަނގުރާމަ ކުރުމަށް ގޮވާލީމެ. އަދި ހަނގުރާމަ ފެށިއްޖެ. މި ހަނގުރާމާގާ އިބްރާހިމް ދުޝްމަނުންގެ ގިނަ ބަޔަކު ގަތުލު ކުރިޔޭ. އެކަމަކު ކާފަރުން އާޚިރުގާ އޭނާގެ މައްޗަށް ގަދަވެގަނެ އޭނާ ގަތުލު ކޮށްލިޔެވެ. އަދި ހަނގުރާމަ ވެސް ނިމި އަހަރެމެން ބަސަރާ މިސްރާބު ޖަހާފީމެ. އަދި ގާފިލާ އެނބުރި އާ މަގުމަތީގާ އިބްރާހިމް ޝަހީދުވި ވާހަކަ އަހަރެން ނުދައްކަނީސް އެހެން މީހަކު އޭނާގެ ވާހަކަ ނުދެއްކުމަށް ލަޝްކަރުގެ މީހުންގެ ކާރިގަ އަހަރެން ބުނީމުވެ. ދެން އަހަރެން ބަސަރާއަށް އައުމުން އުއްމު އިބްރާހިމް އާ ސުވާލު ކުރިޔެވެ. އަހަރެންގެ ހަދިޔާ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ގަބޫލު ކުރެއްވި ހެއްޔޭ؟ ގަބޫލު ކުރެއްވި ނަމަ އެކަމުގަ އުފާ ކުރާހުށީމެ. އަދި ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އެ ހަދިޔާ ގަބޫލު ނުކުރައްވާ ހެއްޔޭ؟ ނުކުރައްވާފި ނަމަ ރޯހުށީމެ. މީ އިބްރާހިމްގެ މަންމަގެ ސުވާލާ ކަންތައް ކުރާނެ ގޮތޭ. މީ އަހަރެމެން އޭނާގެ މަންމަ ކަންތައް ކުރާނެ ގޮތްކަމަށް ހީކުރި ގޮތާއި މުޅިން އިދިކޮޅު ގޮތޭ. ދެން ކޮންމެއަކަސް ކަންތައް ހިނގާދިޔަ ގޮތް އިބްރާހިމްގެ މަންމައަށް ޢަބްދުލް ވާޙިދު ކިޔާދިނޭ. އަދި އެ އަންހެން މީހާގެ ހަދިޔާ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ގަބޫލު ކުރެއްވިކަމާއި، އަދި ދަރިފުޅު ޝަހީދުވި ވާހަކަ ކިޔާދިނެ. ދެން މި ވާހަކަތައް ކަން ހިނގާ ދިޔަގޮތަށް ކިޔާ ދިނުމުން، ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ޝުކުރުގެ ސަޖިދައިން އެ މަންމަ ކުރިއެ. އަދި ބުންޏެ، އަހަރެންގެ ހަދިޔާ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ގަބޫލު ކުރެއްވީތީ އަލްޙަމްދުލިއްލާހި. ދެން ޖެހިގެން އާ ދުވަހު އުއްމު އިބްރާހިމް މިސްކިތަށް އައިސް ޢަބްދުލް ވާޙިދަށް ދެންނެވި. އުފާ ހުރި ކަމެއް. ދެން ޢަބްދުލް ވާޙިދަށް ދޭން އޮތީ ކޮން ޚަބަރެއްތޯ އޭނަ ސުވާލު ކުރި. އުއްމު އިބްރާހިމް ދެންނެވި، އަހަރެންގެ ދަރިފުޅު ރޭގަ ހުވަފެނުން ދުށީމޭ. އެ ދަރިފުޅު ހުރީ ވަރަށް ރީތި ބަގީޗާއެއްގައި. އަދި އޭނާ ލާގެން ހުރީ ވަރަށް ރީތި ފެހިކުލާގެ ހެދުމެކޭ. އަދި އޭނާ އިށީނދެގެން އިނީ އިތާ މުތުގެ ތަހުތެއްގައި. އަދި ބޮލުގަ ވަނީ ތާޖެއް އަޅާފައި. އަދި ދަރިފުޅު ބުންޏެ، މަންމާއޭ، އުފާ ކުރާށޭ. އަހަރެންގެ ކަމަނާއާއި އަހަރެން ކާވެނި ކޮށްފީމޭ. މީ އޭނާގެ މަންމަ ދަރިފުޅުގެ ކާވެނި ކުރެވިއްޖެކަން އަންގާދޭ ބިޝާރާއެއް.